Вильгодся конкурсын участвуйтісӧ Кудымкарись быдкодь учреждениеэз, челядь саддэз, велӧтчан заведениеэз и частнӧй да уна квартираа керкуэзісь оліссез. Лымись и йыись скульптураэз мастеритісӧ 11 участник. Ны коласын бытшӧм мезаӧн вились петісӧ Зелёная нима улица вылісь кыкӧт номера керкуись семьялӧн композицияэз. Поповвез гозъя участвуйтӧны эттшӧм вермасьӧмын не медодззаись. Поучаствовать в конкурсе, да и самому приятно для детей. С детьми начали лепить. Ну, как бы, каждый год, в том году участвовали, и в этом году, как бы, хотели поучаствовать. Снег лепили, и всё, красили, друг другу помогали, как фантазия работала. Сначала это слепили, думали, снег не лепился. Потом дети говорят: «Давай ещё петуха слепим», потом курочку, потом, ну, дело пошло, и лису, и лягушу, и медведя слепили, всех. Керӧм удж донтіс кар администрацияись комиссия. Быдӧс, мый керисӧ асланыс керкуэз гӧгӧр творческӧй отир, ёна гленитчис. Татӧн, Зелёная улица вылын, петухлісь годсӧ готовӧсь вӧлісӧ пантавны тыра мераӧн. Бытшӧм кӧз гӧгӧр мастеритӧмыс вайӧтіс видзӧтіссезӧс ыджыт восторгӧ. Сказкаэзісь персонажжес шогмисӧ сэтшӧм бура, што не тӧдмавны каждӧйсӧ просто эз туй. Наши горожане оказались сильны и на выдумку, и на труд, который был вложен в эти произведения искусства. И поэтому я от души благодарю всех принявших участие в этом конкурсе. Благодарю, значит, тех, кто, кроме всего прочего, ещё нынче самоотверженно боролся со снегом на своих пешеходных дорожках. И горожане теперь по этим пешеходным дорожкам проходят и благодарят за то, что они имеют возможность пройтись беспрепятственно. Всех, кто сделал наш город красивым и чудесным. Попковвезлӧ и вильгодся оформленнё сьӧрті конкурслӧн мӧдік участниккезлӧ козьналісӧ денежнӧй сертификаттэз. Козинтӧг эз кольччы некин. 2018-ӧй годӧ эта семьяын кӧсйисӧ дивуйтны эшӧ буржыка. Мастеритны лымись басӧк скульптураэз. Нія лӧсьӧтчӧны и одзлань. В следующем году, думаем, ещё больше слепим, если погода будет позволять. Ирина Батуева, Алексей Быков. Вести, Кудымкар.